Yu save se marijuana hemi wan drag we fulap pipol araon long wol oli stap yusum? Taem we yu smok marijuana, i gat wan kemikol long hem, THC, we hemi stap go long lang blong yu, afta hemi go insaed long blad mo hemi muv i go long bren. Yu save harem ol ifek blong hem afta smol taem nomo, mo ifek hemi save las 30 minit o moa. Be taem ol pipol oli tekem wan kakae we i gat marijuana insaed long hem, hemi wok mo gat ifek long bren long wan difren wei. Hemia hemi save mekem i moa had blong yu save se hemi strong olsem wanem, mo ifek blong hem hemi save las longtaem tumas, mekem se yu harem nogud. Marijuana hemi wan drag we oli singaot olsem wan depressant, minim se hemi save mekem yu harem nogud tumas. Hemi wan samting we hemi save kam wan adiksen isi nomo. Marijuana hemi save mekem ol difren ifek long ol difdifren man mo woman. Blong sam, oli harem oli save rilaks, oli wantem sidaon kwaet, lesen long Bob Marley, mo kakae ol snak. Be blong sam narawan, oli save harem oli fraet mo wari long tumas samting, oli harem sad tumas, o oli konfius. Hemi save kam wan risk blong liftemap wan mental sik, o yu save stat blong luk o harem sam samting we oli no stap. Sapos yu smok tumas, marijuana hemi save daonem helt blong yu, hemi save mekem i had tumas blong yu konsentret o fokas long wan samting, blong len mo stadi, blong plei spot, o blong holem taet wan wok. Tingbaot. Stop long smok taem we yu harem nogud. Neva smok mo draev. Lukaotem ol fren blong yu oltaem.